Tënë so atene, tënë so Nzapa atene ayeke ga taa tënë. Tënë so Nzapa atene na mo, espérant, ayeke ga taa tënë. I baa so na ti mbeti ti Esaïe 46, verset 10. Mbeti Nzapa atene, ni yeke Nzapa so ni hinga tongo nda ti ye avant ti tene ye ni ahunzi. Ni hinga. Ni yeke fa tongo nda ti ye avant ti tene ye ni asi na fin. Ni yeke Nzapa. Tënë so asigi na yanga ti ni ayeke ga taa tënë. Tënë so ni tene. Volonté ti ni so ni mu ayeke ni la si ayeke ga taa tënë. Na ya ti mbeti ti Apocalypse 1, verset 8. Mbeti Nzapa atene na tene, ni Nzapa na ya ti lango so. Ni Nzapa, ni yeke Alpha, ni yeke Omega, zo ti tongo ndani, nga ni yeke Nzapa so ni yeke hunda, ni yeke hunzi ye. Wa, ni yeke biri, ni yeke laso, nga ni yeke kekereke, ni yeke Nzapa ti ngangu kue, ngangu ti ni ade ti hunzi ape. Ni lo tene na ti mbeti ti Samuel, 1 Samuel 3, verset 12. Na lango so Nzapa ni yeke tene, tënë so si ni tene na ndobe ti da ti Eli. Tënë so ni tene na ndobe ti da ti Eli ayeke commencer ti tene aga taa tënë. Nzapa atene tënë so ni tene na ndobe ti mo, na ndobe ti da ti mo, na ndobe ti vie ti mo, à partir ti laso tënë ni ayeke ga taa tënë. Nzapa ayeke zo so lo hinga hunzingo ti ye avant ti tene ye ni a commencer. Wa, Nzapa ahinga gigi ti mo. Nzapa ahinga gigi ti mbi avant ti tene lo toka e na sese. Ayeke tongana film, film ti vie ti zo oko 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 na maboko ti Nzapa. So mo baa film, mo baa film lege oko, mo baa mbeni série lege use. Lege ota mo hinga mo tene non, baa koli so lo kpeloro ge so, lo yeke gue ti ti na place ton so. Na ka lo yeke londo, et puis lo gue ti gagner. Nzapa ahinga parcours ti gigi ti na mo oko oko oko. Wa, Nzapa, tënë so si asigi na yanga ti lo, na mbage ti mo, a peut ti mu temps. Mais tënë so Nzapa atene, tënë ni ayeke duti accompli. Parce que tara Nzapa azi yanga, Nzapa atene tënë awe so, tënë ni déjà ayeke accompli awe. Nzapa ayeke tene tënë kirikiri ape. Ayeke ye so lo baa la si lo tene. Mingi ti, parce que e baa ye ni ape la e croire ape, mais Nzapa, avant ti tene lo tene tënë, ayeke ye so déjà lo baa ni awe. Tënë ti yanga ti lo accompli, lo baa na le ti lo la si lo tene na mo. Donc tara Nzapa atene mbeni tënë na mo awe, Nzapa atene promesse na mo awe, tënë so ayeke si, ayeke si. Même si amu temps, ayeke si. Mo baa. E baa molenge ti Israël. Nzapa atene na ala. Atene tënë ti gongo ti ala na ya ti ngba avant ti tene ala ga même molenge ti Israël. Israël alondo na mbage ti Jacob. Avant ti tene Jacob asigi, Jacob ayeke molenge ti Isaac. Avant ti tene Isaac asigi, Nzapa atene déjà kozo amolenge ti Israël ague na ya ti ngba. Avant ti tene adu Isaac, avant ti tene Isaac adu Jacob, et si Jacob fa so si aga ti ga Israël, ti du a-Israël so. Nzapa atene Israël ayeke gue na ngba. Na ya ti mbeti ti Genèse 15, e baa ka mo diko na verset 1, jusqu'à ti gue ti si na verset 10. Nzapa atene na Abraham, gi be ti mo ape, amolenge ti mo, amolenge so ayeke sigi ahale ti mo, ayeke gue na ngba na Egypte. Et ala yeke sara 430 ans. Et après, ndo so mo yeke daa so, ndo so si mbi yeke tene tënë na mo so, ala yeke kiri ge ti ga ti mu ndo ni. Avant ti ta du ala, Nzapa atene awe. Fadeso Israël aga awe. Nzapa atene na Israël. Tënë so Nzapa atene lani na tara ti ala, na kotara ti ala, Abraham. Fadeso Nzapa atene na Israël, ni yeke zi ala na gbe ti ngba. Ni yeke zi ala na gbe ti ngba. Mais Nzapa afa na ala lege so lo yeke zi ala na ape. Lo tene ala ni leke nzoni sese ngba ti ala. Aye ni atene nzoni sese so terre promise ni leke ni ngba ti ala. Mais gongo na ndö ti terre promise, Nzapa atene ala yeke si na terre promise. Hein? Mais gongo kâ, aye a-obstacle ayeke na lege, Nzapa afa obstacle na ala ape. Nzapa atene gi na ala, ala gue. Parce que Nzapa, ye so lo baa, lo baa tongo, lo baa fin ti mo. Mais lo gi ti baa aye so si ayeke na lege so ape, parce que lo hinga ayeke nyen na nyen mo yeke si. Mingi ti e mu le ti e ti zia gi na ndö ti a-obstacle, e gi ti baa a-objectif so si Nzapa atene na e. E ke ti baa tënë so si Nzapa atene na e. Mama, na lege ala wara gba ti a-opposition. Tongana Pharaon na turugu ti lo, so aye da ti tene ala gue ape. Mo yeke na ngu ti bengba, so aye da ti tene ala gue na terre promise ape. Mo yeke na lâ so ayeke su na ndö ti ala, aye ti tene ala si na terre promise ape. Mo yeke na aboma, mo yeke na nzara na aye kue. Mais na fin ni Israël asi na terre promise. Bien-aimé, espérant, mbi hinga tënë so Nzapa atene na ndö ti mo ape. Mbi hinga promesse ti Nzapa so si Nzapa atene na mbage ti mo ape. Mais tënë so Nzapa atene na mbage ti mo ayeke ga taa-tënë. Tënë so Nzapa atene ayeke tënë so si mo doit ti baa gi ni. Gi ti baa situation so ape, baa gi tënë so, tënë so ayeke ga taa-tënë. Amolenge ti Israël traverser moment difficile. Na mbeni moment ala pensé que Nzapa azia ala awe. Mais Nzapa azia ala ape. Na fin ni, ala si na sese ti zendo. Mbeti ti Ecclésiaste atene 7 verset 8. Nzoni ti ye, hundingo nda ti ye ayeke nzoni ahon tongo nda ni. Mama, hundingo nda ti ye, fin ti ye ayeke nzoni ahon tongo nda ti ye. Tongana mo yeke to nda ti ye, mo yeke gi be ti mo. Mais tongana mo si na fin, fadeso mo yeke à l'aise. Tongana molenge so ague école, lo gue école, lo yeke gi be ti lo so. Ni yeke hundi lawa? Amaître na ndö ti ni, ababa na ndö ti ni, ni yeke sara tongana nyen? Mais tongaso lo gue ti hundi école, lo ga ti wara kua, lo koma ti sara kua, lo koma ti wara nginza, anzere ahon ti so si lo gue lani na école. Hundingo nda ti ye. C'est que tënë so Nzapa atene na mo. Tongaso ayeke ga taa-tënë, mo yeke girisa alege so kue, adifficulté so lani kue si mo baa na lege so. Mo girisa la souffrance so kue si mo souffrir so na iri ti Jésus. Na ya ti mbeti ti Nombres 34 verset 2. Nzapa atene na amolenge ti Israël. Moïse atene na, Nzapa atene Moïse, tene na amolenge ti Israël. Ala yeke gue na Canaan. Kodro so ni tene na baba ti ala na atata ala Abraham, ala yeke si kâ. Ala yeke si. Ala yeke si na Canaan. Mais Nzapa asara kete test. Atene Moïse choisir azo 10. Ala gue abaa kodro ni. Ti Nzapa, Nzapa abaa ti ala mu kodro ni awe. Mais Nzapa asara expressément ti baa. Est-ce que ala yeke na capacité ti baa ndo tongana ni? Est-ce que tënë so ni tene so ala mä na be na ni awe? Aye ni ala da 10 espions monter, ala gue asi kâ. Ala gue abaa. Ala gue afâ raisin ti kodro ni. Ala fâ le ti keke ti kodro ni anzere akono. Ala mu lege ala ga. Ala ga ti si, azo miombe na mbi ni atene e ti tene vérité na ala, taa-tënë kodro so e peut ti mu ape. Azo so e gue e baa ala kâ so, azo ni akota, e yeke tongana akete agbadora na le ti ala. E yeke tongana akete angadi songo na le ti ala. Ha! Na le ti ala. Et puis amari son so aga barrière géant. Mo peut ti gue ti hon ala ti gue ti fâ le ti kobe ti ala. Mais azo use, Caleb na Josué atene non. E peut ti mu kodro so. Tënë ti Nzapa so ayeke na e so, lo yeke na ngangu kue. Nzapa so atene tënë na e so, lo yeke tene vene ape. Nzapa so atene tënë na e so, lo yeke handa e ape. Tënë so Nzapa atene ayeke ga taa-tënë na ya ti fini ti mo. Et amolenge ti Israël asi na kodro ni. Est-ce que mo peut tene tënë ti Caleb na Josué? Que mo yeke mu le ti mo ti zia ayeke na ndö ti situation ni. Ti baa gi comment pasi so mo yeke na ya ni, zi le ti mo na ndö ti pasi so mo yeke, ti baa tënë so Nzapa atene na mo. Avant ti tene mo baa, maboko ti Nzapa aga ti ya mo na ya ti situation so ti sigi na mo na iri ti Jésus. Nzapa atara ala ti baa. Est-ce que ala peut ti baa ndo tongana ni? À partir de maintenant tongana Nzapa, ni la si à partir de maintenant, tongana Nzapa atene tënë na mo awe, lo fa gi fin ni na mo, lo gi ti fa tanga ti a-obstacle ape. Ngba ti nyen? Tongana lo fa gi na mo ni awe so, mo baa gi a-obstacle ni, mo girisa ti baa ndo na mbage ti Nzapa, mo baa gi ndo na mbage ti a-obstacle. Baa ndo na mbage ti ye so ayeke kanga mo lege ape. Hein? Tene tere ti mbi ayeke so, oui, douleur ayeke daa, oui. Mais mo baa ndo na tënë so Nzapa atene. Baa ndo na tënë so Nzapa atene. Mbi yeke zo so mbi yeke wanganga so mbi yeke guérir mo. So laa mo baa ndo na ndö be ni. Hein? Baa ndo na ni. Et au fur et à mesure, tant so mo yeke baa ndo na mbage ti Nzapa, mo yeke baa ndo na mbage ti Jésus, so lo yeke wanganga ti wanganga. Nzio be ti Jésus ayeke ga. Nzio be ti Jésus ayeke ga. Nzio be ti Jésus ayeke kono. Nzio be ti Jésus ayeke kono. Mo ti baa ndo so douleur so mo tene tënë ni so, songo tere so ahunzi awe. Fadeso mo ga ti wara sava. Nzapa ayeke baa sava ti mo avant titene mo traverser situation so. Nzapa ayeke baa comment mo yeke sigi na ya ti kobela avant titene mo linda ya ti kobela. Nzapa abaa comment so mo yeke baa pasi. Lo baa comment mo yeke duti nzoni avant ti mo linda ya ti pasi. Est-ce que mo yeke baa ndo na mbage ti Nzapa? Est-ce que mo yeke baa ndo taa so Caleb na Josué abaa ndo na mbage ti Nzapa? Ti ma na be na tënë so Nzapa atene. Tënë so Nzapa atene ayeke taa tënë. Mbeti ti Nzapa atene, Nzapa ayeke tene vene lâ oko pepe. Nzapa ayeke tongana zo si lo tene tene awe, ye na kpingba lo changer yanga ti lo. Nzapa atene lo tene tene awe, mbeni ye oko so apeut ti kanga lege na lo ti ta kpingba yanga ti lo si, ti kanga lege na lo si lo kpingba yanga ti lo ayeke daa ape. Tënë so Nzapa atene ayeke duti accompli na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. E baa David. Tongana David aga ti tiri, David ayeke baa ndo na mbage ti ngangu ti lo ape. David ayeke baa ndo na mbage ti ye so lo hinga kota officier, kota militaire, expérimenté, aguerri. Lo yeke baa ndo na mbage ni ape, me lo baa ndo na mbage ti Nzapa. Est-ce que Nzapa mbi peut ti tiri na azo so? Est-ce que Nzapa mbi peut ti réussir na ya ti combat ni? Et tongana Nzapa atene lo, atene mo gue. David ague na assurance et lo gue awe, lo gagner acombat ti lo. Asara si David na ya ti acombat so kue lo sara, lo réussir. Pourquoi? Parce que lo hinga que tënë so lo hunda Nzapa, et lo hinga que tënë so Nzapa atene, ayeke ga taa tënë. Na ya ti mbeti ti 1 Samuel 30 verset 8. David ahunda Nzapa atene, aturugu so aga amu aye ti yawe na ni, est-ce que ni peut ti tumba ala? Est-ce que ni peut ti gue na poko ti ala? Nzapa atene lo, mo gue. Fade mo gue gbu ala. Fade mo gue wara aye so kue si ala mu ni. Et David ague, David awara ni. Ake même lege so si David afa na molenge ti lo. David afa na Samuel. Avant titene mo sara mbeni ye, hunda Nzapa. Et tënë so Nzapa atene na mo, mo ma ni na ya ti réponse ti Nzapa atene ni ayeke duti accompli. Na ya ti 2 Chroniques 1 verset 11. Salomon aga ahunda Nzapa. Amu pouvoir amu na lo awe. Mais lo peut ti diriger. Lo ke zo so lo ke na tere ti papa ti lo, lo manda comment politique nyen. Mais Salomon ague ti hunda Nzapa titene Nzapa o, mu na ni ndara. Mu na ni ndara, ni kete molenge. Ni hinga comment ni peut diriger kodro so ape. Et Nzapa amu ndara amu na Salomon. Tënë so Nzapa atene. Atënë so aduti na ya ti accompli na ya ti vie ti Salomon. E baa Jésus-Christ. Lo ke Nzapa so lo ga na sese. Nzapa amu na lo ngangu so ayeke na ndö ti angangu kue. Lo peut ti sara ye gi lo oko, me lo tene non. Ni ke sara ye ni oko ape, ni sara ye lakue, ni hunda Baba. Na ya ti mbeti ti Jean 11 verset 41. Lo si lo ya le ti lo na mbage ti Nzapa ti hunda na Nzapa. Nzapa ni ke gonda mo. Tënë ti nzio be ti mo, tënë ti so mo ke ma ni lakue. Et lo tene Lazare sigi na ya ti du ti kuâ, et Lazare asigi. Awa. Tënë so asigi na yanga ti Nzapa ayeke tënë so aduti accompli. Parce que Jésus-Christ aga fadeso yanga ti Nzapa. Tënë so lo tene, lo diki iri ti Lazare. Lazare asigi. Tënë so Nzapa atene, yanga ti Nzapa na capacité ti gue ti accompli tënë so lo tene. Tënë ti nyen laa Nzapa atene na mo? Ita, za le ti mo na mbage ti tënë so Nzapa atene na mo. Et avant titene mo baa tënë ni ayeke duti accompli na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Na ya ti mbeti ti Genèse 15, 1 à 7. Abraham ayeke gi be ti lo. Lo ma tënë na mbage ti Nzapa. Nzapa atene na Abraham, fade mo yeke ga baba ti agba ti amolenge. Waouh! Abraham na mbeti ti Genèse 10. Genèse 12. Genèse 13, Nzapa asara Abraham na wali ti lo Sara wara aye. Ala wara nginza, ala wara mosoro. Na Genèse 14, Abraham amu sacrifice na Melchisédek. Abraham ague atiri. Lo na lo ta sepa lo gue tiri, lo gagné. Lo mu ye ti azo. Mais lo wara mosoro. Lo wara ye kue. Mais ye so amanke lo, lo yeke na molenge ape. Abraham ayeke gi be ti lo. Atene Nzapa, ka mo mu na ni aye kue awe. Ni ma na be na tënë so mo tene. Mais baa ni gue ti hon laa. Zo wa laa si ague ti mu akungba ti ni? Zo wa laa ague ti héritier ti ni? Hein? Eliezer de Damas. Molenge so adu lo na yanga da ti ni, molenge ti ngba ti ni so si adu lo, comme ni ye tene ti lo mingi. Molenge ti koli so ni ye tene ti lo mingi, lo anda lo ga héritier ti ni. Ni ki gue ti kui laa. Nzapa atene tënë na mo awe, Nzapa atene tënë awe. Tënë so Nzapa atene ayeke ga taa tënë. Nzapa atene na Abraham, mo yeke ga babâ ti agba ti amolenge. Ngoi ayeke hon. Abraham ayeke baa ngoi. Asi na mbeni moment Abraham ayeke gi be ti lo. Lo gue ti hunda Nzapa. Nzapa atene lo atene non, Abraham. Zo so ayeke héritier ti mo ayeke Eliezer ape. Ayeke molenge so ayeke sigi na ya ti mo. Iri ti lo ayeke Isaac. Baba, Sara akomanse ti gi be ti lo. So ade ti ma tënë so Abraham ayeda na tënë so lo tene na lo, ga na expliquer na Sara. Sara atene oui, tënë so Nzapa atene so ayeke ani ape. Il faut mo gue na mbage ti Agar. Peut-être na Agar égyptienne so laa si mo gue wara molenge so si Nzapa atene tënë ni so. Abraham ague na mbage ti Agar. Non, ayeke molenge so ape. Nzapa atene molenge so ayeke sigi na ya ti mo na Sara ayeke lo laa lo yeke duti héritier. Et Isaac aga. Tënë so Nzapa atene ayeke ga taa tënë. Tënë so Nzapa atene awe, lo tene awe. Nzapa atene mo yeke zo ti li ni. Mais l'heure tongaso mo ngba ti baa mo na mbage ti gbe ni, gi be ti mo ape. Ye so Nzapa ahunda mo, komanse ti baa ndo na nduzu. Mo komanse ti baa ndo na nduzu. Mo komanse ti baa ndo na nduzu. Au fur et à mesure mo yeke baa ndo na nduzu, place so si Nzapa atene lani ngbanga ti mo so mo yeke si ande da na iri ti Jésus. Papa, baa ndo na mbage ti so Nzapa ayeke baa mo. Nzapa atene ti mo ade ti hunzi ape. Mo ma mbeni tënë na mbage ti Nzapa. Tënë so mo ma na mbage ti Nzapa so aga tongana mbeni ye so mo doit ti baser na ndo be ni ndade bi na la ti hunda na Nzapa. Et tënë so mo ma ayeke si. Parce que Nzapa abaa ni awe. Nzapa ayeke na film ti gigi ti mo. Lo baa mo na place ni so asi lo tene tënë. Mo baa poste so. Ala yeke kanga lege na mo ndade. Mo ga nduru ala yeke zi mo. Mais Nzapa atene na mo ande na ni baa mo ka. Parce que Nzapa abaa lani mo ka awe. Ala ade ti baa mo ape. Ti ala, ala gi lege, ala, mo si ka ala yeke empêcher mo, ala peut ti empêcher ye so Nzapa aleke ape. Quoi qu'il advienne, ye so kue ala yeke sara. Mais place so, tongana mo ngba lakue ti baa ndo na mbage ti Nzapa, mo yeke si ande na poste so na iri ti Jésus. Ita, ti hunzingo na ni, mbi ti tene na i que Nzapa ayeke lo so lo yeke baa hunzingo ti ye avant ti tene ye ni akomanse. Nzapa ahinga mo, donc Nzapa abaa gigi ti mo. Lo hinga mo, comment lege so mo mu ti gue. Et na lo fa faso na mo mbage ni ti tene na mo atene, sara tongaso, ma yanga ti Nzapa, mo sara, et tënë so si Nzapa atene na mo ayeke duti accompli na ya ti fini ti mo. Ayeke duti accompli na ya ti santé ti mo. Ayeke duti accompli na ya ti carrière ti mo. Ayeke duti accompli na ya ti aye so kue mo yeke sara na iri ti Jésus. Za si grâce ti Nzapa angba na i. I ngba nzoni. I girisa pepe ti like émission ni. I girisa pepe ti partager émission ni. I ngba lakue na ti mabe, fade i yeke témoigner na iri ti Jésus. Espérant, na espérant, mbi bara i kue na iri ti Jésus. Ciao.